Ò mòrsczim wãżu. W północnym òceanie żëje wąż pòtwòrny, co je dłudżi na 200 métrów. Cało jegò je gãsto pòkrëté łiszczącyma łuskama. Głowa je pòdobnô do wilkòwi i mô krótczé w tił przëległé ùszë, ale òczë są czôrné i ògnisté, a jãzëk straszno zakùńczony jak strzała. Wielenôsce razy ten wąż dôwni sã ùkazywôł, rôz i w Pùcczim Mòrzu. Bëła piãknô noc ksãżëcowô. Tej widzôł rëbôk, co stojôł na brzegù, że cos sã w mòrzu wije, łiszczi i przëbliżi. Strach gò chwëcył, bò wòda szëmiącô baro sã pieniła. Rëbôk wiedzôł, że to béł wąż, ò chtërnym stôri lëdze straszné rzeczë òpòwiôdelë, że òn czôłna i statczi łómie, że òn trzodã i lëdzy pòłikô. Tak òn wskòkł za dunã i żdôł. Ten wąż wëlôzł na brzég i zaczął òkropnie wëc. Lëdze sã pòchòwelë. Chòwa bëcza, a psë skòmlałë. Slépia jegò bëłë jak ògnisté kòła. Wąż przeszedł przez Hél i stacył sã w Môłé Mòrze. Trzë razë òn je chùtkò przepłënął, donąd i nazôd, i pùscył sã wijący na Wiôldżé Mòrze. Czasã òn w górã płënął, tej zôs sã pòd wòdã wnurził. W kùńcu òn znikł. Òn cygnął za sobą długą brózdã, co sã w ti ksãżëcowi nocë jak strzébro swiécała. W tim rokù wszëtczé rëbë ùcekłë òd brzegù i przez wiele tidzeniów nie bëło niżódnégò pòłowù. Biéda zapanowa pòmidzë rëbôkama. Nicht z nich w czôłnie nie wëpłënął na szeroczé mòrze, ani sã nawet nie dzyrził jic blëskò brzegù. Tak sã wszëtcë bòjelë tegò òkropnégò wãża. A ten wąż ùkazywôł sã jesz tu i tam, ale do Mòrza Bôłtëcczégò ju wicy nie wpôdł. Òn wierã szedł na drëgą stronã swiata, abò téż wëdżinął, jak te wszëtczé wiôldżé stwòrë, co przódë na swiece żëłë, a terô nie są.